Arriva il Natale, parte due. Io sugnu Peppina la Puoica. Chissa è me frati Totò. Chissa è me matri Maria. Chissa è me patri Natale. Evviva i puoici! Sta è nata, è Natale, e i puoici s'arrispigghianu pi capiri reali. Totò, arruspigghiati! Tale chi c'è dda? Ni puoi tari quasi ette, si viri ca c'è crisi. Tale munnizza! Avuta munnizza e un'arancia! Natale! Svegliati che è Natale! Oh, ma chi è stu buidea? Ma sì, mi pare che non si vuoi, no? Ma veru però, ma ti ci a rompere i cabazza o nonno? Nonno, nonna! Ah! L'americana, l'americana, ammucciamone! Mi, comu fai? Peppi, è presto, va cuccati! Amunì, nonna, vogghiu viri se arriva Babbo Natale e ne poi torri reali. Oh, tale ca non c'è nuddu! Tale, si puduzza tutto u piatto! Tale, lassu sulu i briciole! Tale, esce Babbo Natale! Travagghia una vota l'anno e sa fotta a spisa! Tale, bello, poi te reali! Speriamo che c'è Barbie, principessa della favorita, che io gliel'ho chiesto. Peppi, se reali s'hanno da bere dopo pranzo, punta e basta! Boh, va bene. Per il pranzo di Natale, a nonna ha preparato mangiare le canne o fuoino. Prima la premi caramelle. Sì, una corona, sugna principessa la favorita. Ehi, come a tua madre. Oh, picciuotto, te la tecca legge, Peppe. Natale butolone. Sì, come a tua padre. Vinni buonu manciari di cani, ma è chiddu di Rottweiler? No, è chiddu di Pitbull, troppo buono! Mì, è ora chi nni viviemu però! U nonnu ia a pigghiari l'acqua dulci, morìatu! Mì, a megghiu acqua! Sì, si vivunu i puoici! E manda per il reale! Eeeh! Chi sei, Totò? Eh. Non si capisce niente, ora ci penso o nonno. Chi su mettiamo qua? Poi ci mettiamo chi su? E a puoi su? Natale, ne giochiamo una birra. Che bella! Ah, me? E vedemu chi su! Talè, puru io! Talè! Eh! Ah! Ci pare che lo so, invece chi di Peppina! E vai, e chi sto me regalo? La principessa era la favorita, specurapo! Oh, ma che è sta cosa? Chi sei un mangiare di pappate? Ma Babbo Natale ci pareva che era un pappato. Ma vira sto botolone, ma... Pronto? Donna Tanina, mo può passare a Peppina? Peppina, dove la Jessica? Mi, manco te pure per Natale. Peppina, ha ricevuto la baby? No. Mia, mia arrivò, è troppo bella! C'è tutti l'accessori, c'è un cutiello, c'è bottiglia rotta! Ma come? Ma aveva detto che non ce n'erano più! Forse ce ne resta solo uno, ma porta mia! E a te niente, a cosa ti insegni? Mia, giusto giusto si scuidò di mia, sto disgraziato! Già sta finendo la benzina! E gira fuori il rifornimento! Oh, ma chi c'è qua? Ma chi è sta cosa? Peppi, non ti preoccupare, ora ti accatti quasi e te. Io ne voglio i cosette, io voglio la principessa. Ho, ho, ho! E vai! Ma chi sono un spunto? Natale, chiami i carabinieri subito! Nonna, ma che dici? Chi sta Babbo Natale? Peppi, ma come schifo sei? Io ti porto il reale e tu mi mandi i carabinieri! Mi, e chi della favorita? Chi da cavolo vai io? Grazie! Babbo Natale, mangiati stu mangiare di canu! Ti piace stu mangiare? Lo fece me madre! Che schifo! Babbo Natale, pensa che noi chi non mangiamo ogni giorno, perché mia madre sa fare solo questo, ma... Ho, ho, ho!